އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ޓީވީ ބައްލަވަމުން ގެންދަވާ ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް މަރްޙަބާ ދަންނަވަން. ތިމާވެށީގެ ދުވަހުގެ ތަހުނިޔާ ޓީވީ ބައްލަވަމުން ގެންދަވާ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް އަރިސްކުރަމުން އަޅުގަނޑު ތިބޭފުޅުންނާ މިގަޑީގަ މި ބައްދަލުކޮށްލީ ތިމާވެށީގެ ދުވަހާ ގުޅޭގޮތުން އަޅުމެން ތައްޔާރުކޮށް ގެނެސްދޭ ޚާއްޞަ ޕްރޮގްރާމެއް ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ. މި ދާއިރާގެ ކަންކަމާ ގުޅޭގޮތުން އަޅުމެންނާއެކީގަ މި ޕްރޮގްރާމްގައި ބައިވެރިވެވަޑައިގަންނަވަނީ މުޙައްމަދު ޒާހިރު، ޑިރެކްޓަރ ޖެނެރަލް، ދެން މިއިންނެވީ މުޙައްމަދު ނާއިފް، އެސިސްޓެންޓް އެންވަޔަރމެންޓަލް އައުޓްރީޗް އޮފިސަރ. ވަރަށް ބޮޑަށް މަރްޙަބާ ދެ ބޭފުޅުންނަށް އިނގޭތަ؟ ޝުކުރިއްޔާ. ޝުކުރިއްޔާ. މިއަދު އަޅުމެން މި ފާހަގަކުރަމުންދަނީ ބައިނަލްއަޤްވާމީ ގޮތުން ދުނިޔެ ފާހަގަކުރާ ދުނިޔޭގެ ތިމާވެށީގެ ދުވަސް. މި ދުވަސް ފާހަގަކުރަމުންދާ ރާއްޖެއަކީ މި ދެން ތިމާވެށީގެ ޗެމްޕިއަނުގެ ގޮތުގަ އަޅުމެންނަށް މުޅި ދުނިޔޭގަ ވެސް ހަމަ ނަން ވިދާފަ އޮންނަ ޤައުމެއް. މި ރާއްޖެ ފަދަ ޤައުމަކަށް ހަގީގަތުގަ މިފަދަ ދުވަހެއް ފާހަގަކުރުމާ އަދި ހަމައެކީގަ މިކަންކަމާ ގުޅޭގޮތުން އަޅުމެން ދަސްކުރަންޖެހޭ ފިލާވަޅުތަކެއް ކޮބާތޯ މިފަދަ ދުވަހެއްގަ؟ އާދެ، އެންމެ ފުރަތަމަ ހަމަ ދުނިޔޭގެ ތިމާވެށި ދުވަހުގެ ހެޔޮއެދުމާ ތަހުނިޔާ މި ދިވެހި އަޅުގަނޑުމެންގެ ހުރިހާ އަޚުންނާ އުޚުތުންނާ އަރިސްކުރަން. ދެން އެނގިވަޑާންނަވާނެ ކޮންމެ މީހަކީވެސް އެ މީހެއްގެ އުފަންދުވަހެއް އަންނަ ދުވަހެއް. އެ ދުވަހު މި އިންސާނުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ވަރަށް ގިނައިން ކުރާ ކަމެއް ސެލިބްރޭޓް ކުރުމަށް، ކޭކު ފެޅުމާ މިކަހަލަ ކަންތައްތައް. މީވެސް ހަމަ އެކަހަލަ ކަމެއް އިނގޭތޯ އަނެއްހެން ދަންނަވާ ކަމަށްވެއްޖެ. އެކަމު ހަގީގަތުގަ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން މި ކުރާ ކަމަކީ އެ ދުވަހު އެ ކޭކު ފެޅުމާ ނޫނީ އާއިލާ އެންމެން އެކީގަ އެ ދުވަހު އެ ކުރާ ކަމެއްގަ އޭގެ ފަހުގަ ވިސްނާ ވިސްނުންތަކެއް. ތިމަންނަޔަށް، ތިމަންނަގެ މި ވޭތުވެދިޔަ އަހަރު ކުރެވުނީ ނޫނީ އަޅާނުލާ ދޫކޮށްލެވުނީ ނޫނީ އެކަމަކުން ތިމަންނަޔަށް ގެއްލުންވީ ކޮން ކަހަލަ ކަންތައްތޯ ވިސްނާ، ކުރިޔަށް މިއޮތް އަހަރުގަ އަހަރެން އެ ދުވަހު މި އެ ލިބުނު ގެއްލުންތަކުން އަރައިގަތުމަށް ކުރާނީ ކޮން ކަމެއްތޯ ބެލުން. ހަމަ the same thing، ހަމަ އެކައްޗެއް މީ އަޅުގަނޑުމެން ދުނިޔޭގެ ތިމާވެށި ދުވަހަކީވެސް ހަމަ ތިމާވެށީގެ ކަންތައްތައް ފަށައިގަތުމަށް ދުނިޔެ ހޭލުންތެރިވީ ދުވަހުން ފެށިގެން އުފެދިގެން އައި އުފަން ދުވަހެއް. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން މި ކުރާ ކަމަކީ މި ވޭތުވެދިޔަ އަހަރު ދުނިޔޭގެ ތިމާވެއްޓަށް އައީ ކޮންކަހަލަ ބަދަލުތަކެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވެއްޓަށް އަޅުގަނޑުމެން އަތުން ދެވުނީ ކޮންކަހަލަ ގެއްލުންތަކެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން ރަނގަޅު ކުރަން ހުރީ ކޮން ކަންތައްތަކެއްތޯ މީގަ ބަލާ، އެކަމުގެ މައްޗަށް ވިސްނާ ފިކުރު ކުރުމަށްފަހު ކުރިޔަށް އޮތް ތަނަށް މި ކުރިޔަށް އޮތް އަހަރު ދުވަހަށް ޕްލޭނެއް ކަނޑައަޅާ، އަޅުގަނޑުމެން އެ ޕްލޭންގަ މަސައްކަތް ކުރަން ފެށުން. އެއީ ހަގީގަތުގަ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން މި ކުރާ ކަމަކީ. ދެން ރާއްޖެއަކީ ވަރަށް ނާޒުކު ވެއްޓެއް އޮތް ގައުމެއް. އަޅުމެން ހުރިހާ ޕްލެޓްފޯމެއްގަ ވެސް އަޅުމެން ވަކާލާތު ކުރާ ހުރިހާ ކަމެއް ވެސް އަޅުމެން މިކަން އެބަ ޝާމިލް ކުރަން. ހަގީގަތުގަ މި ދުވަހަށް ބަލާއިރު، ނުވަތަ މިއަދާ ހިސާބަށް އައި ރާއްޖޭގެ ވެއްޓަށް ކުރިމަތިވެފައިވާ އެންމެ ބޮޑެތި ހުރަސްތަކެއް ނުވަތަ ގޮންޖެހުންތަކެއް ކޮބާތޯ؟ ރާއްޖެއަކީ ތިބުނި އެހެން ވަރަށް އަސްލު އަނެއް މި ނާޒުކު ތިމާވެއްޓެއް އޮތް ގައުމެއް. މި ގައުމަކީ ދުނިޔޭގެ އެންމެ އަނެއް ތިރި އެއް ގައުމު، ތެރެއިން އެންމެ ތިރި ގައުމު. 80% އަނެއް މި 1 މީޓަރަށްވުރެ އަޑީ ތިރީގަ، އެންމެ އުސްކޮށްވެސް މި ފެންނަނީ އެވަރޭޖްކޮށް 1.23 މީޓާސް. އެހެންވީމަ އަސްލު މި މޫސުމަށް މި އަންނަ ބަދަލުތަކާ ހުރެ އަސްލު ރާއްޖެއަށް ވަރަށް ބޮޑަށް މީގެ އަސަރުތައް އެބަ ކުރޭ. މީ ހަމަ ކޮންމެ އަހަރަކުވެސް ތިބޭފުޅުންނަށްވެސް އިނގިލައްވާނެ މީ ހަމަ މި ހަޅަ ޖަހާ ދުވަސްވަރު ވަރަށް ގިނަ ރަށްރަށަށް ހަމަ އިތުރަށް މި ފްލަޑިން އިންސިޑެންސަސް އިތުރުވޭ އެބަ. އޭގެ އިތުރުން ވާރޭ ވެހިއްޖިއްޔާ ގިނަ ރަށްރަށް މިހާރު ހަމަ ފެންބޮޑުވޭ. ދެން ހަމަ އަނެއް އިރުވާ މޫސުމުގަ ހޫނުމިން އިތުރުވެ، ރަށްތަކުގެ ފަރުތައްވެސް ހަމަ އަނެއް މި ބްލީޗުވާލެއް ހަމަ އިތުރުވަމުން މި އަހަރަކަށްވުރެ އަހަރެއް މި އަންނަނީ. ދެން ރާއްޖޭގެ ރަށްތައް މި ހެދިފަ ހުންނަ ގޮތުން މި ހުރިހާ މި އަނެއް މާހައުލީ ނިޒާމުތަކެއްވެސް މި ހުންނަނީ މި އިންޓަލިންކްޑްވެ ގުޅި ލާމެހިފަ. ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން މި ދިރިއުޅެނީވެސް މިތާގަ. އެހެންވީމަ މި އަސްލު މި ކްލައިމެޓިކް އިވެންޓްސް މި ބުނާ މި މޫސުމަށް މި އަންނަ ބަދަލުތަކާ ހުރެ ހަމަ މި ނާޒުކު ތިމާވެށި މި އީކޯސިސްޓަމްތަކަށް ހަމަ ކިރިޔާވެސް ބުރުމައެއް އަޅައިފިއްޔާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަމަ މި ދިރިއުޅުމުގެ ވައްޓަފާޅިއަށް މީގެން ހަމަ އަނެއް ނެގެޓިވް އިމްޕެކްޓްސްތައް މި އަންނަނީ. ދެން އަޅުމެންގެ ރާއްޖެއަކީ މީ ވަރަށް ބޮޑަށް ފަތުރުވެރިކަން ނުވަތަ އިޤްތިޞާދު ބިނާވެފަ މިއޮތީ މައިގަނޑަކަށް ހަމަ ވެށީގެ މައްޗަށް، ވެށީގެ ރައްކާތެރިކަމާ، ވެށީގެ ރީތިކަމުގެ މައްޗަށް. އެހެންކަމަށް ވުމާއެކު ރާއްޖެއަށް އެކި އެއްގޮތަށްވުރެ ގިނަ ގޮތްގޮތުން އެބަ މި މުހިއްމުވެގެންދޭ އަޅުމެންގެ ވެށި ހިމާޔަތްކުރުން. ރާއްޖެއިން ހަމަ ބައިނަލްއަޤްވާމީ އެކި ޕްލެޓްފޯމްތަކުގަ މި ވަކާލާތު ކުރުމުގަވެސް ދިވެހީންގެ ދިރިތިބުމާ އަދި ހަމައެކީގަ މި ރާއްޖޭގެ އިޤްތިޞާދުވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ހިމާޔަތްކުރުމަށްޓަކާ ސަރުކާރުތަކުން ވޭތުވެދިޔަ އެކި ދުވަސްތަކު ހަމަ ވަކާލާތު ކުރި އެއްކަމަށް މި ކަމަކީ. ކިހާ މުހިއްމު ކަމަކަށް ވެގެންތޯ ހަގީގަތުގަ މިގޮތަށް ސަރުކާރުތަކުން ވެސް އަދި ހަމައެކީގަ މި ޖަމިއްޔާ ޖަމާއަތްތަކުން ވެސް މި އަޑު އުފުލަން ޖެހޭ މައިގަނޑު ސަބަބަކީ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހި ރާއްޖެއަކީ ޒަމާނުއްސުރެ އިނގޭތަ، ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތާރީޚީ ލިޔުންތައް ފެންނަ ހިސާބުން ފެށިގެން ބަލާއިރުވެސް، ތިމާވެށީގެ ހިމާޔަތަށް ރައްކާތެރިކަމަށްޓަކާ އެކި ފަހަރު އެކި ރަސްރަސްކަލުންނާ އެކި އެކި ރައީސުން އެކި ފެންވަރުގަ ވަސޭކުރައްވާފައި ގައުމެއް އިނގޭތަ؟ ހަގީގަތުގަ އެއީ ކަންނޭނގެ މި ގައުމު މިހާ ވަރަށް ތިމާވެއްޓާ މެދު ކުރިއަރާ ގޮއްސަ މި ސަބަބަކީވެސް. އެއީ މިއަދަކު ނޫނީ މީގެ 100 އަހަރަކު، މި 100 އަހަރު ކުރިއަކުން ނޫން އަޅުގަނޑުމެންގެ ތިމާވެށީގެ ވާހަކަތައް ސިޔާސީ ފެންވަރުގަ ދެކެވި، އެކަންކަމާ ދޭތެރޭގަ ފިޔަވަޅުތައް އެޅިފަ ހުރީކީއެއް. ދެން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ދުނިޔޭގެ ތިމާވެށީގެ ކަންތައްތައް ހައްދުން ނައްޓާގެން ދިޔަ ހިސާބުން އަލިފްދާލްގެ ތިމާވެއްޓާ ބެހޭ އިދާރާ އުފެދި، އޭރު ދުނިޔޭގެ ސައިންސްވެރިންނަށް ދުނިޔޭގެ ތިމާވެއްޓަށް ވަރަށް ބޮޑެތި ގެއްލުންތައް ފޯރަމުން ދާ ކަމުގަ އެ އިހުސާސްތައް ވެގެން އެކަމާ ބެހޭގޮތުން އެ ހެދި ދިރާސާތަކާ ގުޅިގެން މުޅި ދުނިޔޭގަ މި ސްޓޮކްހޯމްގަ މި ބޭއްވުނު ދުނިޔޭގެ ފެންވަރުގެ އެންމެ ބޮޑު ބައިނަލްއަގްވާމީ ބައްދަލުވުން. އެ ބައްދަލުވުމާ ހަމައިން ފެށިގެން އަސްލު ރަސްމީ ގޮތެއްގަ ދުނިޔޭގެ ތިމާވެށީގެ ކަންތައްތައް ފެށިގެން މިއައީ. އެ ތާރީހާ އަޅާ ބަލާއިރު ދިވެހިރާއްޖޭގަ މި ރަސްމީ ގޮތުން މިދެންނެވިހެން ތިމާވެއްޓާ ބެހޭ ދާއިރާއެއް އޭރުގަ ރައީސް މައުމޫނުގެ ސަރުކާރުން ފެއްޓެވި. އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ އެއީ ވަރަށް ޅަފަތުގައޭ. އިނގޭތޯ؟ ދުނިޔޭގެ ތިމާވެއްޓާ މެދު މީހުން އިންސާނުން ހޭލުންތެރިވެގެންތާ ހަމަ ވަރަށް ޅަފަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ބައިވެރިވެއްޖާމު. އެހެންވީމަ، އެގޮތުން ބަލާއިރުވެސް ދުނިޔޭގެ އެންމެ މި ތިމާވެށީ ކަންކަމުގަ ދުވަސްވީ ގައުމުތަކާ އެއްސަފެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ރާއްޖެ މި އޮންނަނީ. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑުމެން މި ދަނީ ހަގީގަތުގަ ދަންނަވާކަމަށް ވެއްޖާމުން، ތިމާވެށީގެ ދެންމެ ވިދާޅުވިހެން ޗެމްޕިއަނުގެ ގޮތުގަ ވެގެން. ދެން އެކަން ކުރަން އެ މިދެންނެވިހެން އެ ޒަމާނުއްސުރެ، ކުރީ ޒަމާނުއްސުރެ އެ މީހުން ފަރިތަވެފަ ހުރި ވަރާ އެކީގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން ދަންނަމު އެކަންކަމާ އެގޮތަށް މަސައްކަތް ކުރަން. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަވާކަމަށް ވެއްޖާ މިހާރު ދުނިޔޭގެ ފެންވަރުގަ ހުރިހާ އެންމެން ވެސް ބަލާގަންނަނީ އޯޒޯން ފަށަލާގެ މައްސަލާގަ ދިވެހިރާއްޖެ. އިނގޭތޯ؟ ދުނިޔޭގެ ޖައްވަށް ބޭރުވާ ކެމިކަލްތައް ނޫނީ ގްރީންހައުސް ގޭސެސް މަދުކުރުމަށް އެ އަޅާފަ ހުރި ބައިނަލްއަގްވާމީ ފެންވަރުގަ އެޅި ފިޔަވަޅުތައް އެމީހުން ކަނޑައެޅި މުއްދަތަށްވުރެ މާ ކުރީގަ އެ ލަނޑުދަނޑިތައް ހާސިލް ކުރަމުން އަޅުގަނޑުމެން މިއަންނަނީ. އެހެންވީމަ، ދުނިޔޭގެ ނިސްބަތުން އެ ދާއިރާއަށް ފަންޑު ލިބުމާ މިހިރަ ކަންކަމުގަވެސް ދިވެހިރާއްޖެ ކުރީގަވެސް މިއުޅެނީ. އަދި ގިނަ އެހީތައްވެސް މި ލިބެނީ ރާއްޖޭގެ. ސަބަބަކީ މިދެންނެވިހެން އެހެން ގައުމުތަކުން އެ ބަލާގަންނަނީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ނަމޫނާއެއް ގޮތުގަ. އެހެން ދިވެހިރާއްޖެއަކީ މީގެ ހަމަ ޗެމްޕިއަނު. މިދެންނެވިހެން އެ ބައެއް ކަހަލަ ކަންކަމާ މެދު އެގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެން ނެގިޔަސް، ހަމަ އިން ޖެނެރަލީ ތިމާވެށީގެ ބައިގަ، ރޮނގުގަ ބައިނަލްއަގްވާމީ މައިދާނުގަ ދިވެހިން ތިބީ ވަރަށް ކުރީގަ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެން ތިމާވެށީގެ ވާހަކަ މި ދުވަސްވަރު ދެކެވޭއިރު، މި އެބަ ފާހަގަކޮށްލެވޭ، މި ސައިންސްވެރިންގެ ތެރޭގަވެސް އަދި ހަމަ އެކީ ތިމާވެށި ހިމާޔަތްކުރުމުގެ މަސައްކަތް ކުރާ އެކި ފަރާތްތަކުން މި ދުވަސްކޮޅު ހަމަ ސޯޝަލް މީޑިއާ ބަލާއިރު ހަމަ ފާހަގަކޮށްލެވޭ އެލް ނީނިއޯގެ ވާހަކަ ދައްކާ. ދެން އާއްމުންގެ ތެރޭގަވެސް މި އެކި ބޭފުޅުންގެ ސުވާލުވެސް އުފެދޭ ކަމެއް ކޮބާތޯ މި އެލް ނީނިއޯ އަދި ހަމަ އެކީގަ މި ކިހިނެއް ވެގެން އަންނަ އިވެންޓެއްތޯ އަދި މިއާއެކީގަ ދެން އަންނާނެ ކޮން ކަހަލަ ބަދަލުތަކެއްތޯ ދުނިޔޭގެ މޫސުމަށް؟ މި އަހަރަކީ އަސްލު ހަމަ މި ސުޕަ އެލް ނީނިއޯ އަހަރެއް އިނގޭތޯ. އަނެ މި އެލް ނީނިއޯއަކީ އަސްލު ހަގީގަތުގަ މި ދުނިޔޭގެ މި ސައިކަލްއެއް މި އަންނަނީ. މި within every few years އަންނާނެ ދުނިޔެ މި އިތުރަށް ހޫނުވާ، އިތުރަށް ފިނިވާ، އެކަހަލަ މި އަނެ ފްލަކްޗުއޭޝަންސް އަންނަ އަނެ މި އަހަރުތަކެއް. އެގޮތަށް ހަމަ މި އެލް ނީނިއޯ އަހަރަކީ މި އަހަރުގެ ވަކި މައްސަރެއްގެ އަނެ އެކި ގައުމުތަކަށް ހަމައެހެން ހޫނުވެގެން އަންނަ ޑްރައި އޭރިއާ އަނެ މި ދުވަސްކޮޅެއް މި އަންނަނީ. ދެން ރާއްޖެ ހާއްސަކޮށް މި އެލް ނީނިއޯ މި ވަރަށް ބޮޑަށް އަސަރު ކުރޭ. ކޮންމެ ހަމަ އެލް ނީނިއޯ އަހަރެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ފާހަގަކޮށްލެވޭ ވަރަށް ބޮޑަށް ބްލީޗް އަނެ ފަރުތައް ބްލީޗްވެ، މަރުވެ. އެ ދެން ވާގޮތަކީ މި އެލް ނީނިއޯތައް ހަމަ ފަހަރަކުން ފަހަރެއް މި އަންނަނީ މި އަވަސްވަމުން، މީތި ބާރުގަދަވަމުން އަންނައިރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ފަރުތަކަށް އަސްލު ނުލިބޭ މި އެހާ އެ ވަގުތެއް އޭތި މި ރިކަވާވާކަށް އޭގެ ނެޗުރަލް ގޮތުގަ. އަސްލު ހަގީގަތަކީ އެލް ނީނިއޯ އައުމަށްފަހު ވަކި ޕީރިއަޑެއް ތެރޭގަ އަނެ ރިކަވާވާނެ. އެކަމު ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން މީގެ ފަރުތަކަށް މި ލިބެމުން މި ދާ ގެއްލުންތަކާ ހުރެ، އަދި އޭގެ އިތުރުން މި އެލް ނީނިއޯތައް އިތުރަށް ހޫނުވަމުން އަންނާތީވެ އަސްލު ރިކަވަރީ ލަސްވަނީ މި. ދެން މީގެ އިތުރުން ފާހަގަކޮށްލެވޭނެ ކަންނޭނގެ އެލް ނީނިއޯ އަހަރުތަކުގަ ހަމަ ހާއްސަކޮށް މި ބައެއް ރަށްރަށުގަ ހަމަ ފާހަގަކޮށްލެވޭނެ ހަމަ މި ގަސްތައްވެސް މި ގަސްތަކުގެ މަތި ހޫނުވެ ހަމަ އެ އަނެ މަރުވެ ގޮއްސަ ހުންނަ ތަން. ދެން ބައެއް ރަށްރަށުގަ ހަމަ އަލިފާނުގެ ހާދިސާތައް ވެސް ހިނގާ. މި އެ ހަމަ ހާއްސަކޮށް ދެން އޭގެ އިތުރުން ހަމަ ދުނިޔޭގެ އެހެން ގައުމުތަކުގަ ވެސް އެކަހަލަ ކަންތައްތައް ހިނގަމުން މި އަންނަނީ. އެހެންވީމަ އެލް ނީނިއޯ، މި އަހަރަކީ ސުޕާ އެލް ނީނިއޯ ކަމަށް މިހާރު އަނެ ސައިންސްވެރިން ބަލާފަ ވާ އަހަރެއްވީމަ އަދި ހަމަ އަނެ ވަރުގަދަ ބްލީޗިން އިވެންޓަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މި ތައްޔާރުވަމުން މި އަންނަނީ މި ހަމަ. މީގަ އަދި އިއްތިފާގުން އަނެ އަޅުގަނޑުމެންނާ މި ދިމާވަނީވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ހޫނު މޫސުމާ އިނގޭތަ؟ ދެން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ހޫނު މޫސުމުގަ މީގެ އަސަރު ކުރާލެއް ބޮޑުވާނެ. ދެން އެލް ނީނިއޯއަކީ ކަނޑުގެ ވަކި ހިސާބަކަށް އަންނަ ހޫނުމިނެއްގެ ސަބަބުން އެ ކަނޑުގެ ފަށަލަ އެ ލިބޭ ހޫނާ އެކީގަ މި އެކަމުގެ ސަބަބުން ނިކުންނަ މައްސަލައެއް. ހަމަ އެގޮތަށް މި އޭގެ އަނެއް ކޮޅުވެސް އޮވޭ. އެހެންނަމަވެސް މީގަ މިވާގޮތަކީ ދުނިޔެ ބެލެންސް ވުމަށްޓަކާ ގުދުރަތީ ގޮތުން ލައްވާފަ ހުންނަ ނެޗުރަލް މި ސައިކަލްތަކެއް މި އަންނަނީ ވަކި މުއްދަތެއްގަ ވަކި ގޮތަކަށް ވަކި ތަރުތީބަކުން. އެހެންނަމަވެސް އިންސާނުން ދުނިޔޭގަ އަމަލުތައް ބަހައްޓާ ގޮތުން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ކްލައިމެޓް ޗޭންޖުގެ މައްސަލަ. މި މައްސަލައާ ހެދި ދުނިޔެ ހޫނުވުމާ މިކަންކަން އިތުރުވުމުގެ ސަބަބުން އެލް ނީނިއޯތައް މިވާގޮތަކީ އެއް އެލް ނީނިއޯއާ އަނެއް އެލް ނީނިއޯއާ ދޭތެރޭގަ އެއްކަލަ ކުރީގެ އެ އޮންނަ މުއްދަތު ކާރިވެގެން އަންނަނީ. އެހެން ކާރިވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިވާގޮތަކީ ރާއްޖެ ކަހަލަ ރަށްރަށުގެ ފަރުތައް މި އަލުން އެ ދިރުމަށް ފުރުސަތު ނުލިބެނީ. އެ ދިރި އެއްޗިހި ރިކަވަރވުމަށް ފުރުސަތު ނުލިބެނީސް އަނެއް އެލް ނީނިއޯ މި ހިޓް ކުރަނީ. ކުރީމަ ހައްތަހާ ލިބޭ ގެއްލުން މި ބޮޑުވަނީ. ދެން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ މި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ރާއްޖެ ބަރޯސާވެފަ މި އޮތީ ފަރުތޯގެ މައްޗަށް. އަޅުގަނޑުމެންގެ އެންމެ ބޮޑު މައިގަނޑު ދެ އިގްތިސޯދު، ޓޫރިޒަމްއާ މަސްވެރިކަން މި އޮތީ ފަރުތޯގެ މައްޗަށް ބަރޯސާވެފަ. އެހެން އޮއްވާ އެތަންތަނަށް ގެއްލުން ލިބުމަކީ ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިރިހުރުމާ މަރުވުމާ މި ދޭތެރޭގަ އޮތް ސުވާލެކޭ ވެސް ދެންނެވިދާނެ. ކިހާ ވަރަކަށް ބާއޭ މި އެލް ނީނިއޯގެ އިފެކްޓް ކުރާނީ؟ މީގެ އިމްޕެކްޓް ކިހާ ބޮޑުވެގެން ދާނެ ބާއޭ؟ މުޅި ބައެއް ފަހަރު އެބަހުރި 80% ފަރުތައް މަރުވެގެން ދިޔަ ފަހަރު ވެސް އެބަހުރި އައިސް. މި ކިހާ ބާރުމިނެއްގަ ކިހާ އަވަހަކަށް ކިހާ ބޮޑަކަށް ގެއްލުން ވާނެ ބާއޭ؟ އެއީ އެއްވެސް މީހަކަށް ޕްރެޑިކްޓް ކުރެވޭ އެއްޗެއް ނޫން. އެ ކޮންމެ މީހަކު ވެސް ކޮންމެސް ކަހަލަ މޮޑެލްއަކުން ސައިންސްވެރިން މި ކިޔާދެނީ މިހެން ވެދާނެ، އެހެން ވެދާނެ. އެކަމަކު މިހާ ވަރަށޭ މި ދުވަހު ނޫނީ މި ދުވަސްވަރު ވެގެން ދާނީ އެވަރަކަށް ބުނާކަށް ނޭނގެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޒިންމާއެއް އެބައޮތް. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އެ ފަރުތައް ރައްކާތެރި ކުރުމަށްޓަކާ، ހިމާޔަތް ކުރުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭ ބަޔަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ވާން ޖެހޭ. ސަބަބަކީ މީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމުގެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑު މި ދައްކަނީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމަށް އެ ކުރިމަތިވާ ނުރައްކަލެއްގެ ވާހަކަ މި ދައްކަނީ. ނުރައްކާތައް ކުރިމަތިވެގެން އަންނައިރު އެ ނުރައްކަލަށް ރައްކާތެރިކަމާ އެކީގަ ކުރިމަތިލާން ދަތުން އެއީ މީގެ ހިމާޔަތަށް ކުރެވޭނެ މަސައްކަތަކީ. މިސާލަކަށް މި ފަރުތަކަށް ކުނި ނޭޅުމާ، ފަރުތައް ހަލާކުވާނެ ކަންތައްތައް ނުކުރުމާ، މިކަހަލަ ބައިވަރު ކަންތައްތައް އެބަހުރި. މިސާލަކަށް ބިން ހިއްކުން، މީ ހަމަ ހަގީގަތުގަވެސް އަނެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު ގެއްލުމެއް. މި ބިން ހިއްކުމުގެ ސަބަބުން އެ ކުރަންވާ ގޮތް ނޫން ގޮތަށް ނޫނީ އަވަސް އަރުވާލާފަ ކުރާ ކުރުމެއްގެ ސަބަބުން މި އެތަނުން ސިލްޓު ފައިބާ ނޫނީ މި ކިސަޑު ފައިބާ ފަރުތޯގެ މައްޗަށް އެ ކިސަޑު އެޅި ފަރުތައް އިތުރަށް މަރުވެގެން ދާގޮތް އެބަވޭ. އެހެންވީމަ އެކަން ކުރުމަށްޓަކާ ރައްކާތެރި ގޮތްތަކެއް މިހިރީ މިއަދު ދުނިޔޭގެ ސައިންސްވެރިން ހޯދާފަ. އެ ގޮތްތައް އަޅުގަނޑުމެން ފޮލޯ ކޮށްގެން އެކަން ކުރަން ޖެހެނީ. މީހުން ބުނޭނުންތޯ އަލިފާން ވެސް ގެންގުޅެން ވާނީ އެ ރައްކާތެރިވާން ދަނެގެންނޭ. ކުޑަކުއްޖަކަށް އެއީ ކޯއްޗެއްކަން ނޭނގޭ ކުއްޖަކު އަތަށް އަލިފާން ދީފިޔާ އޭގަ ހިފާފާނެ އެ ކުދިން. އެކަމަކު ހަމަ އެގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބައޮތޭ މިކަހަލަ ކަންކަން ކުރުމަށްޓަކާ ފަޅުފުން ކުރުމަށްވެސް، ބިން ހިއްކުމަށްވެސް، މިކަމުގަ ހުރި ރައްކާތެރިކަމާ ނުރައްކާތެރިކަން އެނގޭނެ ވަރު ކޮށްދީފަ ދުނިޔޭގެ ސައިންސް. އެހެންވީމަ އެ އުސޫލުތަކާ، އެ ގަވާއިދުތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ތަބާވެގެން ނޫނީ އެކަން ނުކުރާށޭ. އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ކުރަންވާނީ އެކަން ދެނެތިބެގެންނޭ. މި ކުރެވެނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކޮން ކަމެއްކަން އެނގިތިބެގެންނޭ. އެހެން ނޫނީ އޭގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭނީ ގެއްލުމޭ. އެ ގެއްލުން މިކަހަލަ ހާލަތެއްގަ ދިމާވެއްޖިއްޔާމު އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގެ ދަންނަވާނެ އެއްޗެއް. އޭރުން އަދި އިތުރަށް ބޮޑަށް މީގެ ގެއްލުންތައް ވެ މިދަނީ. މިހާރު މި ފަރުތައް މަރުވެއްޖިއްޔާމު އެންވެރިކަން ގެއްލިގެން ދާނެ. އެންވެރިކަން ގެއްލިގެން ދާކަމަށް ވެއްޖާމު މަސްވެރިކަމަށް އޭގެ ނޭދެވޭ އަސަރު ކުރާނެ. ހަމަ އެގޮތަށް މި ފަރުތައް ހަލާކުވާކަމަށް ވެއްޖާމު ޓޫރިސްޓުންނެއް މިތަނަކަށް ނާންނާނެ. ރާއްޖެއަށް ޓޫރިސްޓުން އަންނަނީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ކަނޑުތަކާ ފަރުތަކުގެ މުއްސަނދިކަން ބަލާލާ، އެތަންތަނަށް ފީނާލާ، މި އަހަރުމެންގެ މި ރީތި ދޮންވެލި ގޮނޑުދޮށްތަކުގައި އެމީހުންގެ ޗުއްޓީ ވަގުތުތައް ހޭދަކުރުމަށް. އެހެން ކަމެއް އޮތް ތަނެއް ނޫން އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމަކީ. އެހެން ގައުމުތަކުގަ އާސާރީ ތަންތަނާ ބޮޑެތި ބިނާތަކާ، ކުރީ ޒަމާނުގެ ތަންތަނާ ހަޟާރަތްތައް ހުރިކަމަށް ވިޔަސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ނެތް އެކަހަލަ ތަންތަނެއް. އެހެންވީމަ ރާއްޖެ އަންނަ ޓޫރިސްޓުން މި އަންނަނީ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކަނޑުފަޅު ދުށުމަށްޓަކާ. އެމީހުންނެއް ނާންނާނެ އެއްކަލަ ތަންތަން ހަލާކުވެ ގޮއްސިއްޔާ. އެހެން ވެއްޖެ ކަމަށް ވެއްޖާ މަސްވެރިކަން ގެއްލުނީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަނޑުވެރިކަން ގެއްލުނީ، މި ޓޫރިޒަމް ގެއްލިގެން ދިޔައީ. ދެން ކީއްތޯ އަޅުގަނޑުމެން ކުރާނީ؟ އަޅުގަނޑުމެން މިތިބީ އޭގެ މައްޗަށް ބަރޯސާވެގެން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މީގެ އަހަރުތަކެއް ކުރިން ފެނިގެން ދިޔަ ސައިންސްވެރިން ވަރަށް ހަމަ ކަންބޮޑުވުންތަކާ އެކީގަ ރިޕޯޓެއް ނެރެ ދުނިޔޭގެ އެކި ކަންކޮޅުތަކުން 100އަށްވުރެ ގިނަ މި ސައިންސްވެރިން ބައިވެރިވެގެން އައިޕީސީސީ ރިޕޯޓެއްގެ ނަމުގަ ދުނިޔޭގެ ހޫނުމިން ވަކި މިންސައްތައެއްގަ ކަނޑަ ހިފެހެއްޓުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރުމަށް މިއޮތީ ވަރަށް ކުރު މުއްދަތެއް ކަމަށް، ގާތްގަނޑަކަށް 12 ވަރަކަށް އަހަރު ކަމަށް އަޅުގަނޑު ހަނދާން ވަނީ. އެހެނަސް މިހާރު މި މުއްދަތު ވެސް ފާއިތުވުމަކާ ގާތް މިވެގެން ދަނީ. ދުނިޔޭގެ ހޫނުމިން 2 ޑިގްރީއަށް އަރައިފި ކަމުގަ ވަރަށް ނުރައްކާތެރި ހާލަތަކަށް ކަންތައްތައް ދާނެކަން. މިފަދަ ދުވަހެއްގަ މުޅި ދުނިޔޭގެ މި ސިޔާސީ ފަރާތްތަކާ، ގައުމުތަކުގެ ޖަމިއްޔާ ޖަމާއަތްތަކާ އަދި ބައިނަލްއަގްވާމީ އެކި އިދާރާތަކުން މި ކުރަމުންދާ މަސައްކަތްތަކާ ދޭތެރޭ، ރާއްޖެ ފަދަ ނާޒުކު ހާލަތެއްގަ މިއޮތް ގައުމަކުން ދެކޭ ގޮތް ކިހިނެއްތޯ ސިފަކުރައްވާނީ؟ މި ދާއިރާގަ ވަރަށް ގިނަ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ އަނެއް ނާއިފަށް ކޮންމެސް ވަރަކަށް އޭގެ ޓެކްނިކަލް ވާހަކަ ދައްކާލައިފިއްޔާމުން ފަސޭހަވާނެ ކަންނޭނގެ ވާހަކަ ކުރިއަށް ގެންދަން. އާދެ، މި އަސްލު މި ރާއްޖޭގަ މިހާރު މި ގެންގުޅޭ އުސޫލުތައް، އާދެ، މި އަސްލު ވަރަށް ބޮޑަށް މިހާރު މި ދުނިޔެ ދައްކާލަދޭން އަޅުގަނޑުމެން އަސްލު މި ބޭނުންވަނީ ކުޑަ ގައުމެއް. އެކަމު ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު މި ދަނީ ވަރަށް ބާރު ސްޕީޑެއްގަ. މި ހަމަ ޒާހިރު ކުރިން ވިދާޅުވިހެން މިހާރު އޯޒޯން ޑިޕްލީޝަން ހަމަ މި އަނެއް ކުރާ މި އެޗްއެފްސީ ފޭސް ޑައުން މަރުހަލާގަ އަޅުގަނޑުމެން މިތިބީ ހަމަ ވަރަށް ކުރީގަ، ވަރަށް ބާރަށް ކުރިއަށް އެބަދޭ މަސައްކަތްތައް. އަދި އޭގެ އިތުރުން މި ދުނިޔެ ހޫނުވުމަށް ހަމަ މި އަންނަ މި ކޮމްބެޓް ކުރުމަށް މި އާބަން ޕްލޭނިންއަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބައިވަރު އަނެއް މި ޕެސިވް ކޫލިންއާ އެކަހަލަ ނިއު ކޮންސެޕްޓްސްތައް ހަމަ އިންޓްރޮޑިއުސް ކުރަމުން މި އަންނަނީ. އަދި އޭގެ އިތުރުން އަސްލު ހަގީގަތުގަ އަނެއް މި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޓީމްސްތައް ހަމަ އަނެއް މި ކޮޕްތަކަށް ގޮސް އެބަ ވަކާލާތު ކުރޭ ހަމަ ކޮންމެ ފަހަރަކު ވެސް މި އަޅުގަނޑު މި ދުނިޔެ ހޫނުވަމުން މި އަންނަ އަނެއް ބާރު މިނުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަސްލު ލައިވްލިހުޑަށް އަސްލު ވަރަށް ބޮޑަށް އަސަރު ކުރޭ އެބަ. ޒާހިރު ދެންމެ ވިދާޅުވިހެން އަސްލު މި ނެޗުރަލް އެންވަޔަރަމެންޓަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ރައުސުލްމާލު، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިރިއުޅުން، އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޤްތިޞާދު ދެއްތޯ. އެހެންވީމަ އަނެއް މި ވަރަށް ބައިވަރު އަނެއް މި ކަންތައްތައް މި ރާއްޖޭގެ މި އަޅުގަނޑުމެން ކުރަމުން އެބަ ދަން. އަޅުގަނޑުމެން އޭތި އެ ދައްކުވައިދެން އިންޓަރނޭޝަނަލް ކޮމިއުނިޓީއަށް މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވޭނެ ކަމެއް ކަމާ އަޅުގަނޑުމެން މި ބަދަލު ގެންނަން ބޭނުންވާ ކަން ވެސް. ދެން މީގަ އިނގޭތޯ އަނެއް ހަމަ ދަންނަވާލަން އޮތީ ޕޮލިސީ ލެވެލްގަ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ހުރިހާ ސިޔާސަތުތަކެއް ބައްޓަން ކުރެވިފަ ހުރީ ހަގީގަތުގަ ދަންނަވާ ކަމަށް ވެއްޖާމުން ކަރުދާހުގަ ލިޔެވިފަ މި ދެންނެވި ގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމާޒު ހިފިފަ. އެހެންނަމަވެސް މީގަ ހަމަ ދެރަ ތަންކޮޅަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކަން އެ ގޮތަށް ހިންގުމުގަ އިނގޭތޯ، އެއީ ސަރުކާރުން ކަމަށް ވިޔަސް އަދި އަމިއްލަ މީހާ ކަމަށް ވިޔަސް. އެއީ އަޅުގަނޑު މިހެން މި ދަންނަވަނީ ތިމާވެށީގެ މި ހާލަތްތައް އެއްދުވަހުން އަނެއްދުވަހަށް ދުން މީހަކަށް އަޅުގަނޑު ވީތީވެ އަޅުގަނޑަށް ދެންނެވޭ ވާހަކައެއް. އެ ވަކި ބޭފުޅަކަށް ނޫނީ ވަކި މީހަކަށް ނިސްބަތްކޮށް ދަންނަވާ ވާހަކައެއް ނޫން. އެހެން ނަމަވެސް ސަރުކާރުތަކުން ވެސް އަމިއްލަ މީހުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގައި އެބަ އިހުމާލުވޭ ބައެއް ކަހަލަ ކަންކަމުގަ. އެހެރަ ކަހަލަ ކަންކަން އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ ރަނގަޅު ކުރަން. އެހެން ނޫނިއްޔާ މީގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގެއްލުންތަކެއް ފޯރަފާނެ އިނގޭތޯ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ދުނިޔޭގަ ހޯދާފަ މިއޮތް ކާމިޔާބީ ލަނޑުދަނޑި އަޅުގަނޑުމެން ކުރިއަށް ގޮސް މިވަނީ ދުނިޔޭގެ އެންމެ ކުރީގަ އޮތް ގައުމުގެ ގޮތުގަ. މުޅި ދުނިޔެއަށް ދެންމެގަ ވިދާޅުވިހެން މި ދިވެހިރާއްޖެއަކީ ޗެމްޕިއަންސް. އެހެންވީމަ އެ ލިބިފަ އޮތް ލަގަބު އެއީ ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ބޮޑު އެއްޗެއް އިނގޭތޯ. އެ ލަގަބު ގެއްލިގެން ގޮއްސިޔާ އޭގެ ސަބަބުން ވަރަށް ނޭދެވޭ އަސަރުތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތިމާވެއްޓަށް ކުރާނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް އެހެން ނަމަވެސް ހަމަ ދަންނަވަން އޮތީ ރާއްޖޭގެ ހުރިހާ ސަރުކާރުތަކެއްގަ ވެސް ތިމާވެށި ބައްޓަން ކޮށްފަ އޮތް ގޮތުން، ތިމާވެށީގެ ޕޮލިސީތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާއިރުގަ ހުރިހާ ޕޮލިސީއެއް ވެސް ހުރީ ވަރަށް ރީއްޗަށް، ވަރަށް ރަނގަޅަށް ފަރުމާ ކުރެވިފަ. އަޅުގަނޑުމެން ބަލައިގަންނަ އުސޫލުތަކަކީ ދުނިޔެ ހޫނުވުމާ ކްލައިމެޓް ޗޭންޖުގެ ސަބަބުން ނޫނީ މޫސުމަށް އަންނަ ބަދަލުތަކުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭގެ އަސަރު ކޯރާނެކަން. ހަމަ އެ ވަކާލާތު އަޅުގަނޑުމެން ކޮށްގެން ބައިނަލްއަގްވާމީ ގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކި އެކި އެހީތަކާ އެކި އެކި ހޯދުންތައް މި ލިބެނީ އިނގޭތަ؟ އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަންނަވަން ކެރޭ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ބަޖެޓަށް ބަލާއިރު އަޅުގަނޑުމެންނަކީ މާ ބޮޑު ބަޖެޓެއް އޮތް ބައެއް ނޫން. އެހެން ނަމަވެސް ވިސްނަވާ، ދުނިޔޭގެ ތިމާވެށީގެ ހާލަތު މިއޮތް ގޮތުން ވަރަށް ބޮޑު އެއްޗެއް ހޭދަކުރަން ޖެހޭ އެއްޗެއް ތިމާވެށީގެ މަރާމާތަކީ. ލިބިފަހުރި ގެއްލުންތައް މަރާމާތު ކުރުމަށް ވަރަށް ވަރަށް ގިނަ ލާރި ބޭނުންވޭ. އެހެން މި ތިބޭފުޅުން ހަމަ ބައްލަވައިފިއްޔާ ފެނިވަޑައިގަންނަވާނެ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ބަޖެޓުން ކިހާ ވަރެއްތޯ ތިމާވެށީގެ ކަންކަމަށް ކުރެވެނީ، ކިހާ ވަރެއްގެ ބަޖެޓެއްތޯ ބައިނަލްއަގްވާމީ ގޮތުން ލިބެނީ. އެންމެ ބޮޑު އެހީތެރިކަމެއް ނޫނީ އެންމެ ބޮޑު ހޭދައެއް މި ކުރެވެނީ ނޫނީ އެންމެ ގިނަ ފައިސާ އަޅުގަނޑުމެން މި ގެނެވެނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަލްނަރަބަލް ކަމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން މި ކުރާ މަސައްކަތާ އަޅުގަނޑުމެން މި ތިބި ގޮތް ދުނިޔެއަށް ސާބިތުކޮށްދޭތީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހުރިހާ ރައީސުން ވެސް އިނގޭތޯ ހަމަ ބައިނަލްއަގްވާމީ މައިދާނުގަ އެ ވަކާލާތު ކުރައްވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތިމާވެއްޓަށް ލިބޭ ގެއްލުންތައް، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ތިމާވެށީގެ މި އަޅުގަނޑުމެންގެ އޭގެ ސަބަބުން އެ ލިބޭ ގެއްލުންތަކުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިރި ނޫޅެވިދާނެ ކަމުގެ ވާހަކަތައް. އެކަމާ ވިއްދާ އެ ބޭފުޅުން އެ ވަކާލާތު ކުރަވަނީ ބޮޑެތި ގައުމުތަކުން މިކަންކަމުގަ އަޅާލަން ޖެހޭނެ. ބައިނަލްއަގްވާމީ ބޮޑެތި މުއާހަދާތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން މި އެކަންކަމަށް ތާއީދު ކުރަމުން ދާއިރު ކީއްވެގެންހޭ ދުނިޔޭގެ ބޮޑެތި ގައުމުތައް ލޯ މަރާލަނީ؟ އެހެން ނަހައްދަވާށޭ. އެއީ އެ ބޭފުޅުން ކުރާ ވަކާލާތަކީ. އެއީ ބައިނަލްއަގްވާމީ މައިދާނުގަ ސިޔާސީ ބޭފުޅުންނަށް ކުރެވޭނެ މަސައްކަތަކީ އެ ބޭފުޅުން އެކަން ކުރައްވާ. ދެން މިއަހަރުގެ މި ދުވަހާ ގުޅިގެން ހަމަ ތިބޭފުޅުން ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތަކެއް ކުރަވަން ރާވާފަ ވާކަމަށް މައުލޫމާތު ލިބުނީ. ކޮބައިތޯ މިއަހަރުގެ ތިމާވެށީގެ ދުވަހާ ގުޅިގެން ކުރަވަން ރާވާފައިވާ ކަންތައްތަކީ؟ އާދެ، މިއަހަރު އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް މި ދެ ފޭޒަކަށް މި ހަރަކާތްތައް މި ރާވާލަމެން. މި ޖޫން 5ގަ ނަމަވެސް މި އަޅުގަނޑުމެން މި އެއްވެސް އިވެންޓެއް ނުބާއްވަން. މިފަހަރު ފްރައިޑޭއަކަށް ވާތީވެ ހުކުރު ދުވަހުގެ ހަމަ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ހުސްކޮށް ދޫކޮށްލަނީ. ނަމަވެސް އަނެއް 6ކުން ފެށިގެން 19އާ ދޭތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރަށް ބައިވަރު ހަރަކާތްތައް ކުރިއަށް އެބަދޭ. 6، 7، 8ގަ ވަރަށް ބައިވަރު އަނެއް ގަސް އިންދުމުގެ ހަރަކާތްތަކެއް މި ސެންޓްރަލް އޭރިއާގަ ކުރިއަށްދާއިރު، މި މުޅި ރާއްޖެއަށް ހުޅުވާލައިގެން ކޮންމެ އަތޮޅެއްގަ ގަސް އިންދުމުގެ ހަރަކާތެއް އެބަ ހިނގާ ހަމަ 19 ވަނަ ދުވަހާ ހިސާބަށް. އެ އަޅުގަނޑުމެންގެ 5 މިލިއަން ޕްރޮޖެކްޓް، އަނެއް 5 މިލިއަން ޓްރީސް ޕްރޮޖެކްޓްގެ އަނެއް ދަށުން އެ ހަމަ އެކި އެކި ފަރާތްތަކާ ގުޅިގެން ހިނގާ އެކި ހަމަ ހަރަކާތްތައް. އަޅުގަނޑު ދެން ވަރަށް ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވޭ މި މާލޭގެ ސަރަހައްދުގަ މި ހިނގާ މި އެއް ހަރަކާތެއް. އެބަ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން މާފަންނުގަ، މާފަންނު ސަހަރާގަ އެބަ މި އިންދަން މި މެޑިސިނަލް ނޫނީ މި ބޭސްވެރިކަމާ ބެހޭ ގަސްތައް އިންދުމުގެ ޕްރޮގްރާމް އެބަ ހިންގަން. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ހަމަ އަނެއް މި ހާއްސަ ޕްރޮގްރާމެއް އިނގޭތޯ. ދެން މީގެ އިތުރުން އެބަ ހުޅުމާލޭގަ ދެ ހަރަކާތެއް އެބަ ހިނގާ މި ސެންޓްރަލް އޭރިއާގަ. ދެން އަނެއް އޭގެ އިތުރުން މި 11 ވަނަ ދުވަހު އަޅުގަނޑުމެންގެ މި މެއިން އިވެންޓް މި އޮތީ. އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް ސެރެމަނީއެއް ނޫން މިފަހަރު މި ބާއްވަނީ. ނަމަވެސް އަނެއް މި ތަންކޮޅެއް މި އިމަރސިވް މި ޓޯކްސްތަކެއް ބާއްވާފަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރަށް މުހިއްމު ތިން އަނެއް ކަމެއް މި ލޯންޗް މި ކުރަނީ. ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ލޯންޗް ކުރަން ރާއްޖޭގަ ހިމާޔަތްކޮށްފަވާ ދޫނިތަކާ ބެހޭ ފޮތެއް. ދެން މީގެ އަނެއް ދެވަނަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި އެއާ ކޮލިޓީ މޮނިޓަރިން ސިސްޓަމެއް އަނެއް މި މާލެ ސަރަހައްދުގަ ގާއިމްކޮށް އޭތީގެ މި އިންޓަފޭސް މި ހުޅުވާލަނީ ޕަބްލިކަށް، މި ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ފެންނަ ގޮތަށް ހަމަ މި ހުޅުވާލަނީ. ހުޅުވާލާއިރު އަޅުގަނޑުމެންގެ އާ ވެބްސައިޓު ވެސް އެބަ ލޯންޗު ކުރެވިގެން ދޭ މި ހަމަ އަނެއް އިވެންޓުގަ. ދެން މީގެ އިތުރުން 13 ވަނަ ދުވަހު އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް އަނެއް ޒުވާނުންނަށް ހާއްސަކޮށްލާފަ ދެ އިވެންޓް އެބަ ބާއްވަން. އައިލެންޑް ލެބްސްގެ ގޮތުގަ، ނަމުގަ މި ބާއްވާ މި ހަރަކާތަކީ އަޅުގަނޑުމެން މި ޒުވާނުންނަށް ތިމާވެށީ ގޮތުން އެކި އެކި މި ސްކިލް ޑިވެލޮޕްމަންޓް، މިނީ މައިކްރޯ ސްކިލްސް ޑިވެލޮޕްމަންޓް ޕްރޮގްރާމެއް. މީގެ ތެރޭގަ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން އެމްއެންޔޫއާ ގުޅިގެން އަދި އެހެނިހެން ފަރާތްތަކާ ގުޅިގެން މި ކުދި މި ކްލާސްރޫމްތަކެއް ރެޑީ މި ކުރަނީ. އެ ކްލާސްރޫމްގަ މި ވަރަށް ސްޕެސިފިކް، ވަރަށް މި ހާއްސަ އެންވަޔަރަމެންޓް ފީލްޑް ތެރޭގަ ހުންނަ އަނެއް ސްކިލްތަކެއް މި ދަސްވަނީ. މިސާލަކަށް މި ސާވޭ ކުރުމާ، އަނެއް ޖިއޯ އިންފޮމެޓިކްސާ، ނޫނީ އެންވަޔަރަމެންޓަލް ޖާނަލިޒަމް ފަދަ އެކަހަލަ ވަރަށް ހާއްސަ ނީޝް މައުލޫމާތުތަކެއް މި ލިބިގެން މިދަނީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ނިންމާލަމުން އެބަ ބާއްވަން، އަނެއް މި އަޅުގަނޑުމެން މި މާލޭ ސަރަހައްދުގެ ހަރަކާތްތައް ނިންމާލަމުން އެބަ ބާއްވަން 13 ވަނަ ދުވަހުގެ ހަވީރު އިވެންޓެއް. އެ އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު މި ދިވެހިރާއްޖެ މި ކުރިއަރަމުން އައިއިރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރަށް ބައިވަރު މައުލޫމާތުތަކެއް މިހާރު ގެއްލިފަ މި ވަނީ، ގެއްލެމުން މި އަންނަނީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިންނަކީ އަސްލު ހަގީގަތުގަ އަނެއް ތިމާވެށީ ގޮތުން ބަލާނަމަ އަނެއް ސަސްޓެއިނަބަލް ދިރިއުޅުމެއް، ވައްޓަފާޅިއެއް އަނެއް އުޅުން ބައެއް ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ގަބޫލު ކުރަނީ. އެހެން އެ މައުލޫމާތާ އެ ނޮލެޖް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޒުވާނުންނަށް ފޯރުކޮށްދިނުމުގެ ގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން މި އެ މައުލޫމާތު ހުރި ބޭފުޅުންނާ އެކު މި ހޮޅުއަށި މާހައުލެއް ކަހަލަ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް އެ ބޭފުޅުންގެ މައުލޫމާތުތައް ޒުވާނުންނަށް ފޯރުކޮށްދިނުމުގެ ހާއްސަ ހަރަކާތެއް ހަމަ އެބަ ރާވަން. ދެން މި ހަމަ ދަންނަވާލާނަން އަނެއް ނާއިފް ދެންމެ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތިމާވެށި ދުވަހަށް ރޭވިފަ ހުރި ކަންތައްތަކުގެ ވާހަކަ އެ ކިޔާދިނީ. އެހެންނަމަވެސް އޭގެ ބައެއްކަހަލަ ވާހަކަތައް އަޅުގަނޑު ކުޑަކޮށް ހައިލައިޓް ކޮށްލަން ބޭނުން. މިސާލަކަށް ގަސް އިންދުން. ގަސް އިންދުމުގެ މައްސަލައަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު މައްސަލައެއް. ގަސް އިންދުން، ގަސް ހެއްދުން، ގަސް ކެނޑުން. އިނގޭތޯ؟ އެ ހަމަ ދެކޮޅަށްވެސް އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަންޖެހޭ. މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ 50 އަހަރު ވެއްޖެ، އުމުރުން ވެއްޖެ ކޮންމެ ގަހަކީ ހިމާޔަތްކުރެވިފަވާ އެއްޗެއް އިނގޭތޯ؟ އެހެން ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ބައެއް މީހުންގެ ވިސްނުމާ ފިކުރު ހުރި ގޮތުން، 40 އަހަރު ނޫނީ 45 އަހަރު ހުންނަ ގަހެއް އަދި ކަނޑާލުން މައްސަލައެއް ނޯވެ، ހިމާޔަތެއް ނުކުރޭ. އެކަމު އޭގެ ބަދަލުގަ ދެން މި އިންދިނަސް އިންދޭނީ ހަމަ ކުޑަކުޑަ ގަހެއް. ދެން އަނެއްކާ ކިތައް އަހަރު ނަގާނެ ހެއްޔޭ އެއްކަލަ ގަސް 50 އަހަރާ ހަމަޔަށް އަންނަން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ ވިސްނުން ބަހައްޓަން މި ދުވަސްވީ، ދުވަސް ވަމުން އަންނަ ގަސްތައް 50 އަހަރާ ހަމަޔަށް ފޯރުކޮށްދީ އަދި އޭގެ ތެރޭގަ 100 އަހަރާ ހަމަޔަށް ގެންދެވޭނެ ގަސްތައް ބެހެއްޓުން. އަޅުގަނޑުގެ ތެރޭގަ މަދު ގަހެއް މިހާރު ހުރީ، ވަރަށް މަދުން ހުރި ގަސްކޮޅެއް ހުރީ 100 އަހަރަށްވުރެ ގިނަ ދުވަސްވީ ގަސް. އެހެން ނަމަވެސް އެބަ ހުރި ބޮޑުތަކުރުފާނު ޒަމާނުގެ ބައެއް ގަސްތައް ވެސް އަދިވެސް އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭ. އެހެން ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ނިކުންނަ ބައެއްކަހަލަ ސިޔާސީ އޮއެވަރުގެ ތެރޭގަ އޭގެ ބައެއް ގަސްގަސް ދަށުގަ އެއްބަޔަކު ވާހަކަ ދައްކަން، އެއް ޕާޓީގެ ބަޔަކު ވާހަކަ ދައްކަން ތިބޭތީ، އަނެއް ޕާޓީގެ ބަޔަކު ހިތްހަމަ ނުޖެހިގެން އެ ގަސް ކަނޑާލެފާނެ، އެ ގަހުގެ، ގަސް ގަހުގަ ރޯކޮށްލެފާނެ، މި ހިނގާފަ ހުރި ކަންތައްތައް. އަޅުގަނޑުމެން ބަލަންވީ އެއަކަށް ނޫން. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ ގޭ ދޮރުމަތީގަ ހުންނަ ގަސް އެއީކީ އަޅުގަނޑަކަށް އޭގެ ބާރެއް އޮތް އެއްޗެއް ނޫން ހަގީގަތުގަ. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ބުނެދާނެ އަޅުގަނޑުމެން ގޭ ދޮރުމަތީގަ އެހެރީ. އެހެން ނަމަވެސް އެ ބައިނަލްއަގްވާމީ މައިދާނަށް އަޅުގަނޑުމެން ބަލާއިރު، މުޅި ދުނިޔޭގެ ގަހުގެ ނިސްބަތުގެ ތެރެއިން އެއްކަލަ ގަސް ވެސް އެބަ ވަދޭ. އެ މުޅި ދުނިޔެ ފިނިކުރުމަށްޓަކާ އެ ބޭނުން ކުރެވޭ ހުރިހާ ގަހެއްގެ ތެރޭގަ އެއްކަލަ ގަސް ވެސް އެބަ ގުނޭ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ގެއްލުން ދެވެނީކީ ހަމައެކަނި އަޅުގަނޑުގެ ގޭ ދޮރުމަތީ ހުރި ގަހަކަށް ނޫނޭ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ގެއްލުން ދެވެނީ މުޅި ދުނިޔޭގަ ހުރި ގަސްތަކުގެ ތެރެއިން ގަހަކަށޭ. އެހެންވީމަ މީ ވަރަށް ދެރަ ކަމެއް. އަޅުގަނޑަށް އެންމެ އާންމުކޮށް އަންނަ އެއް ޝަކުވާއަކީ ދިވެހި ބޭސްވެރިންގެ ޝަކުވާ. އެބޭފުޅުން ބޭނުންފުޅުވާ ބޭސް ފަތްޕިލާވެލި މީއްޗީ ނުލިބޭ ވާހަކަ މިހާރު. މީއްޗީ ހޯދުމަށް ދަތިތައް ހުންނަވާ. އެހެންތާ ވާނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެއްޗިސަކީ އެއްވެސް އިރެއްގަ އެއްޒަމާނެއްގަވެސް މީހުން ހައްދާ އާލާކުރި އެއްޗެއް ނޫން. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން މިޖެހެނީ އެއްޗިހި ހައްދާ އާލާކުރަން. އެއީ ކުރީގަ ވެއްޖިޔާމުން ގޭގޭގެ ބިއްބުޑުން، ފުޅަށް ބުޑުން، ފާރު ބުޑުން ފަޅާ އެއްޗި، ފަޅުގޯތިތަކުން ފަޅާ އެއްޗި، ބޯޅަދަނޑުތަކުގެ އަރިމަތީގަ ފަޅާ އެއްޗި، ސަހަރާތަކުގެ އަރިމަތީގަ ފަޅާ އެއްޗި، އެ އެއްޗިން ބޭސްވެރިކަން ކުރުމަށްޓަކާ ހޯދަމުން އަންނަނީ. އެހެންނަމަވެސް މިހާރު އެކަހަލަ އެއްވެސް ތަނެއް ނެތޭ އިނގޭތޯ. އެ ހުރިހާ ތަނެއް މާލެ ސަރަހައްދުގަ މި ދެންނެވި. އަތޮޅުތެރޭގަ އެ ތަންތަން ނެތް ވާހަކައެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް މާލޭގަ މިއޮތީ އެންމެ ބޮޑަށް މީހުން ތޮއްޖެހިފަ. މާލެއަށް މިއްޗިތަކުގެ ބޭނުމުގަ އުޅޭ ބޭސްވެރިން މާލެއިން އެއްޗި ހޯދުމަށް މި ޝަކުވާ މި ކުރަނީ. އެހެންވީމަ، މި އެއީ ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ބޮޑު މައްސަލައެއް. ދެން އަޅުގަނޑު ވަރަށް އުފާވީ އިހަށްދުވަހު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔައީ މި ރާއްޖޭގެ، މި މާލޭގެ، މާލޭ ސިޓީ މޭޔަރ އިއުލާން ކުރައްވައިފި، މާލޭގެ ވަރަށް ގިނަ ސަރަހައްދުތަކުގަ މި ފަތްޕިލާވެލި އިންދުމުގެ މަސައްކަތްތަކެއް ސިޓީ ކައުންސިލުން ފައްޓަވާނެ ވާހަކަ ވިދާޅުވި. އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ އެއީ ހަމަ ދިވެހި ބޭސްވެރިން ވަރަށް އުފާކުރާނެ އިނގޭތޯ، ހަމަ ވަރަށް ތައުރީފް ކުރާނެ ކަމެއް މި ސަރުކާރަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެވަރުގެ މި ދެންނެވިހެން ބޭސްވެރިން އެވަރުގެ ހިދުމަތެއް ފޯރުކޮށްދޭތީ. އެ ގަސް އިންދަންވީ އަޅުގަނޑުމެން އެއީ ކިތަންމެ ކުޑަ އެއްޗެއް. މިހާރު ބައްލަވަ ގަހުގެ ހުރި މުހިންމުކަމަކީ ދެންމެ އަޅުގަނޑު މިތާ އިށީނީމަ ތިބޭފުޅުން މިތާނގަ މޭޒުމަތިވެސް ފަޅުފިލުވާން ގަހެއް ބެހެއްޓި. ކީއްވެގެންތޯ އެ އަންނަނީ؟ ޖަލްސާއެއް ބާއްވާއިރު ކީއްވެގެންތޯ ވަށާގެން މި ގަސް އިންދާ ބަލަ. އޭގެ ބަދަލުގަ ސޮފްޓް ޓޯއިތަކެއް އަތުރާލަން ވީނުންތޯ؟ އެހެނެއް ނާދޭ. ހަމަ ކޮންމެ ޖަލްސާއެއް ބާއްވާއިރުވެސް އެތަނެއްގަ ފެހިކަން އަންނަ ވަރަށް ގަސް އެބަ ޖަހަންޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެން ބެކްގްރައުންޑަށް ހަދައިފިޔާ އޭގަ ހުންނަންޖެހޭ އެބަ ގަސް. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނާ ގަހާ ހުރި ގުޅުން އެ އެނގެނީ. އިނގޭތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ސީދާ ދުލުން ބުނަން ނޭނގެނީ އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލަ ގަސް އިންދާ އެ މީ އަހަންނާ މިހާ ގުޅުން ހުރި އެއްޗަކަށް ވީމަ މި އިންދަނީ. ހަގީގަތަކީ އިންސާނާޔާ ގަހާ ހުރި ގުޅުން އިނގޭތޯ؟ އެހެން ނޫންނަމަކަށް މިކަމެއް ނުކުރާނެ. ވިޔަފާރި މުއްސަނދި މީހާ އޭނާ ކޮޓަރިއަށް ކީއްކުރަންތޯ އެއްކަނެއްގަ ޕޮޓެއްގަ ގަހެއް ބަހައްޓަން މި ބޭނުމެއް ނޫނެއްނު. އެތަނުގަ ވަރަށް ރީތި ގޮތަކަށް ހަދާލާފަ ވަނީ މި ތިޖޫރީއެއް ބަހައްޓާލާފަ އެކަހަލަ ގޮތަކަށް ނުހަދާ، އެހެނެއް ނޫން މި ވަނީކީ. އެތަނުގަ ހުންނަނީ މި މިނިސްޓަރ ކޮޓަރިކޮޅު ހުންނާނެ ރީއްޗަށް ގަހެއް ބަހައްޓާ. ކީއްކުރަންތޯ؟ އެއީ މި ދެންނެވި. އެހެން ގަސް އިންދުން ދެންމެގަ އަނެއް މި ހައިލައިޓް ކުރި ގޮތަށް އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް މުހިންމު ކަމެއް ކުރަންޖެހޭ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ ދެ ބޭފުޅުންވެސް ހަމަ ތިދެއްވި ވަގުތުކޮޅަށްޓަކައި އަދި ވަރަށް މުހިންމު ވާހަކަފުޅުތަކެއް ފާހަގަ ތިކުރެއްވީ އިނގޭތޯ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ތިބޭފުޅުންނަށް ހަމަ މި ގެނެސްދިނީ ދުނިޔޭގެ ތިމާވެށީގެ ދުވަހާ ގުޅިގެން ގެނެސްދިން ހާއްސަ ޕްރޮގްރާމެއް. ތިމާވެށީގެ ދާއިރާއިން ރާއްޖޭން ކޮށްފައިވާ މުހިންމު ކަންތައްތަކާ އަދި މި ދުވަހާ ގުޅިގެން ކުރިއަށް ރޭވިފައިވާ މުހިންމު މައުލޫމާތުތަކެއް ތިބޭފުޅުންނަށް ލިބިގެން ދިޔަކަމުގެ އުންމީދުގައި ވަކިވެލާނީ. ހުރިހާ ބޭފުޅުންވެސް ވަރަށް އަމާން ބާއްޖަވެރި ވަގުތުކޮޅަކަށް އެދެމުން. ވައްސަލާމް އަލައިކުމް.